Avi rong shvngka tashì nøng we vpø̄ í we pème nvmchvng ma. Dvni talun shìlvm gvray mungka nø Yohan lèga 3 tut 1 siq kèní 8 siq hø Nikodimu Yesu yvng dì ráì we. Farisi vsvng Nikodimu tǿò we Yuda vsvngrì øpshu tiq pè v̄le. Wepè nø yadø̀ng í Yesu yvng dì ráì nø, Rabbi a, nà nø gvray yvng kèní èdi daqì we shvngøtshu èí we svng sháìe. Kadø íe wani, nà í èwàò we shálv́m shv́rpv̀n ra yarì nø gvray ø̀ngnvng vl we vsvng í wa mvíni kagǿ í gø wá mvngutnò a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø, ngàí kadøng v̄la nìni, kagǿ gø angshv́l tiqkvt màgv́lshaq nø gvray mungdàn yv́ng mvlúnshì a lòe. Nikodimuí ra, àng svng vsvng tiq gǿ nø svrǿngv̀m ke kadø wa vrá gv́lshvla ma, àng mè hwá svng vrá tiqkvt gùng nø gv̀l nø dvng mvlúnshì ni a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø, ngàí kadøng v̄la nìni, tì nvng pvlacèí màgv́lshaq vsvng kagǿ ínìgø gvray mungdàn svng gúng mvlúnshì. Shagúng í gv̀lò we nø shagúng íe, pvlacèí gv̀lò we nø pvlacè íe. Ngàí nà svng, nà nø angshv́l gv́lshì ràe wvng nø vl bǿngà rvt nø mènà titni, nvngbø̀ng nø àng wá mvyǿ yv́ng svng wa nø, àngshaq nàí ètáò we ínìgø kayv́ng kèní wa ra weí, kayv́ng kèní wa raì we nvng kayv́ng svng wam we nø mvsháò. Pvlacèí vgv̀lshaq vsvng gǿ vrv̀m gø welùng dø ni íe a lòe. Dvni gvray mungka ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mvnøng.